अलख निरंजन! कौन हो दाई? ये फकीर तुम्हारे घर में आहे दाई। अच्छा। जय गंगान, मारत रेहेव मिरगा ला, परगे सरवन भांचा ला, जय गंगान। जय हो बाबा, धन्य भाग हमारे जो आप हमारे घर में पधारे। जय हो बाबा, जय हो। खुश रह गौतनी, दूधो नहा पूतो फलो। तोर घर में 10-15 झन लइका हो जाए गौतनी। जय हो बाबा, आपकी मेहरबानी है। चलो पधारो बाबा, पधारो। हम अइसन घर में नइ जान गौतनी, जिहाँ काला साया है, काला साया। हाँ बाबा, मोर तीर हवे। ओ थर गए थे बाबा, लाल साया, काला साया, पीला साया। एला नइ काहथों निपोरी, तोर घर में भूत के प्रकोप है, भूत के। तो एकर कुछ उपाय हवे कि नहीं है बाबा? बहुत कुछ उपाय है, बहुत कुछ। बाबा रामदेव के चेला और गुलशन होटल में पोहा झेला। अरे बाबा! मोर कर है एखर उपाय, मोर कर। चलो बाबा, पधारो, पधारो। बइठो गौतनी, बइठो। कहाँ से आते हैं? देख तो बाबा, ए टुरा ला, ए कमाथे फेर पैसा नहीं दे एको कनी। देख एकर हाथ ला। दिखा बच्चा। जय काली कलकत्ता वाली, तोर बचन ना जाए खाली। अच्छा। सरस्वती ने स्वर दिया, गुरु ने दिया ज्ञान, अउ जब ले मारे नैना के बान गोरी, मोर छूटाथे परान। कहाँ ले पैसा दिही गौतनी? ए सब्बो पैसा ला पूरा टूरी चक्कर में उड़ा देथे गौतनी। ए ढोंगी बाबा झूठ बोलाथे दाई। अरे बच्चा, भसम कर दूहूँ गौतनी। अरे बाबा! माफ कर देबे बाबा, लइका से गलती हो गई बाबा। ये भर प्रॉब्लम नहीं है गौतनी। तो अउ का परेशानी है बाबा? बताओं ना तोला, भूत प्रेत के साया हे गौतनी। लइका रात कन सोथे गौतनी, अउ खटिया मा मूत डरथे गौतनी। हाँ बाबा, तभे तो हमर कथरी के पूरा चिथरी उड़गे बाबा। कथरी के साथ डोकरी तेंहा। सही कहाथे बच्चा। एखर तोड़ हे गौतनी। का तोड़ हे बाबा? मंगल के लाल चड्डी पहिरबे बेटा। भगवान बजरंग बली तोर संग म सहायता करही। गौतनी ने लइका बर हवन करवाए ला परही। हाँ बाबा, करवाहूँ बाबा। तोर घर में तारा म रखथस गौतनी पैसा? हाँ बाबा, हाँ। त काला देखत हस गौतनी? जा ना, ओला ला ना। हाँ बाबा, हाँ। ये फंस गया सीएम। वैसन तो सब घर तारा म रखथे डोकरी पैसा ला। कोन ह अइसने रख देथे वो? ये मन धर के भागही नि पैसा, तब पता चलही तोला। तें नइ जानस रे रोगहा। मर जा साले कहीं जाके। ए बाबा। अरे पैसा, दुनिया ला नचाए कैसा कैसा। हाय हाय रे पैसा, दुनिया ला नचाए कैसा कैसा। हाय हाय रे पैसा, दुनिया ला नचाए। कैसे कर तू बाबा, कैसे कर तू? मैं हा ध्यान में मगन हो गए रहूं गौतनी। त चलो अब यज्ञ चालू किया जाए। हाँ बाबा, हाँ। त चलो गौतनी, अपन दूनों हाथ ला जोड़ो अउ आँखी ला मूंदो। ले जोड़ न रोगहा। अब आप मन ला संघरा बोलना हे गौतनी। ओम लबरियाय नमः। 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 बोलो गौतनी, बोलो। 108 बार बोलो। ओम लबरियाय नमः। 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 बोलो। ओम लबरियाय नमः। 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 ए डोकरी, पैसा धर के भाग गे वो। ओम लबरियाय नमः। ओम लबरियाय नमः। पैसा धर के भाग गे लबरियाय, अभी का करत? जय जोहार, जय छत्तीसगढ़ संगवारी हो। अगर वीडियो आप मन ला अच्छा लगिस होही त लाइक, सब्सक्राइब और शेयर जरूर करहू और मोर असन ढोंगी बाबा के चक्कर में कभू मत पड़हू। जय जोहार, जय छत्तीसगढ़।